حسبنا بالله ونعم الوكيل، إطلاق نار على شباب. هيا مش شايف النار، مش قادر، مش قادر يشوف. هيا، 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 هيا. عملية، عملية باب حطة. عملية طخ واحد باب حطة، أكيد على الصبح. طخ واحد باب حطة. لا حول ولا قوة إلا بالله. طخوا واحد أكيد فجر باب حطة. حي على الصلاة. في اللفة ولا بعيد عن في اللفة.